Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ школаосты йылпумъясь егитъёслэн нырысетӥез огъякун экзамензы радъяське. Дышетскисьёс география но литература тодметъёсъя валанъёссэс эскерозы. Нош куинь нунал ортчыса, 28-тӥ куартолэзе, огъякун экзамен радъяськоз ӟуч кылъя. Туэ воштӥськонъёс пыртэмын математика тодметэз сётон экзаменын. Математикаез кык люкетлы висъязы: базовой но профильной. Та тодметъя ЕГЭ ортчоз 1-тӥ но 4-тӥ инвожое. Нош нырысетӥ классэ гожтӥськонлы кыкетӥ тулкымез 1-тӥ пӧсьтолэзе кутскоз. Азьло та уж гудырикошконысен мытэмын луэ вал. Анай-атайлэсь куронзэ, заявленизэ кутыкузы, нырысь ик чаклалозы улон юртсылэсь интыяськемзэ. Корка но школа одӥг микрорайонын мед луозы. Соин ӵош дышетонъя министерствоын пусъё: школаез мылкыд каремъя бырйыны луэ. Мимален ӵошатыса, туэ нырысетӥ классэ мынӥсьёс ог 2000-лы тросгес луозы. Ю-нянь калтон техника шаерысь гуртоослы 10 процентлы дунтэмгес усёз. Та сярысь вераськизы Элькунлэн тӧроез но Ростсельмаш предприятилэн валтӥсь директорез. Ростсельмашлэн кивалтӥсез Валерий Мальцев пусйиз, вераськон мынэ софинансирование программа сярысь. Нош Александр Соловьёв ватсаз на: дунтэмгес вузаськись техника сяна гуртоос кун юрттэт но басьтозы. Улос кивалтэт Ростсельмашысь басьтэм техникалэсь 30 процент дунзэ берыктоз. Нош вань капчиятонъёсты лыдэ басьтыса, комбайнъёсты Удмуртиысь гуртоос миллион манетлы дунтэмгес басьтыны быгатозы. Шаерамы та нуналлы 40 иськем котыр сюресъёс тупатэмын. Сюрес лэсьтӥсьёс пилиськем интыосты тупато, гопъёсты вӧлято. Туннэ нуналлы чакламлэсь 30 процентлэсь ятырез ужъёс быдэстэмын ни. Озьы ик сюрес котырез жаглэсь утялтон уж но мынэ. Выльдо знакъёсты, сюрес выл гожъёсты буяло. Сюресъёсты выльдон уж, куазь ӧз люкеты ке, инвожолэн шораз йылпумъяськыны кулэ. Карсьӧр поездъёслэсь ветлон дырзэс сак чакланы куро. Удмуртиын та вакыт чугун сюресъёсты выльдон ужъёс мыно. Куд-ог рейсъёс огвадьлыклы пытсамын луозы. Лудӟа — Юськи чугун сюрестӥ карсьӧр поездъёс ветло, но тупатъян-выльдон ужъёс мынэмен арнялы кык пол со пытсаське. Берлозэ таӵе огъя тупатъян ужъёс 15 ар талэсь азьло ортчизы. Та дыр куспын вуз нуллӥсь составъёс шӧдскымон йылӥзы, со шӧдӥськытэк уг кыльы сюреслэн ӟечлыкез вылын. Деревянный шпалалэн срокез быриз ни, сисьмыны кутскемын. Поном железобетонный шпал, соиз кемагес но ужа. И надёжнойгес но, шуом. Безопасность движения надёжнойгес луоз. Шпалаосты вошъям бере басьтӥськозы рельсаос борды. 25 метрем рельсаосты 800 метремъёсызлы выльдозы. Озьы поезд питранъёслэн шуккиськемзы шергес но лябгес кылӥськоз. Сое одно ик шӧдозы но дунъялозы мынӥсь-ветлӥсьёс. Соос валалозы, стыкъёс ӧжытгес луозы. Поезд небытгес мыноз, и временно Агрызысь Ижевске сэрытгес вуозы. Время ӧжытгес быроз. Сюрес лэсьтон ужъёс арняяз кык пол мыно, вордӥськонъёсы но покчиарняосы. Со нуналъёсы чугун сюрес пытсамын. Мынӥсь-ветлӥсьёслы дэмламын карсьӧры автобусэн потаны. Приняли решение запустить дополнительные автобусные рейсы. Они начинаются от автостанции, от Южной автостанции, с заходом дополнительные рейсы на железнодорожный вокзал и до Агрыза. Ну, с Агрыза, соответственно, в обратном порядке. Единственное, конечно, есть нюансы. Всё-таки железная дорога работает с региональными льготниками, с федеральными льготниками. То, что у автобусников нет. Тупатъян ужъёс йылпумъяськозы 1-тӥ инвожоозь. Чугун сюреслэн гужем графике ужаны выжытозяз. Оглом элькунын 50 иськем чугун сюресъёсты выльдозы. Александр Бекузин, Елена Лебедева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай-атайёслы сак луоно. Туэ понна чугун сюресъёс кузя калгись 60 пиналъёс пусъемын ни. Котькудӥз шуэрес учырен берытскыны быгатысал. Гужем шутэтскон нуналъёс дыръя нылпиосты эскерисьёс ӧжытгес. Ортчем ар статистикаез тодэ ваёно ке, миым чугун сюрес вылын куать пиналъёс вӧсь луизы, куинез улонысь кошкизы. 17-тӥ даурысь кубо но 19-тӥ дауре киын суредам ёрос карта. Соосты утё Сюмси ёросысь Васькино школаысь музейын. Фондъёсты эшшо но узырмытон понна гужемзэ дышетскисьёс бадӟым экспедицие потыны дасясько. Первое, что бросилось в глаза, это вот, видите, вот цифра. 1880 год. То есть уже конкретно автор даже указал дату изготовления. Озьы ик адӟыны луэ пу арбериысь семьяысь семьяе выжись пусэз, тамгаез. Вашкала даурысь черсон — та музейлэн данъяськымон экспонатэз. Сюмси ёросысь Васькино школаын музейын кивалтӥсь Алексей Пасынков шуэ, черсонэз йӧскалык музейлэн куремез но вань. Но дышетӥсь пумит луиз: музейысь экспонатъёс но соослэн историзы пиналъёслы тодон-валан сётыны юрттэ. Эшшо ке та черсонэз пиналъёс асьсэос экспедициосы потаса шедьтӥзы. Васькино школаысь музейын 500-лэсь трос вашкала арбериос, нош 90-тӥ аръёсы самовар но утюг сяна раритетсэ адӟыны уг луы вал. 15 ар талэсь азьло Алексей Пасынков пиналъёсын ӵош музейлэн узырлыкез борды басьтӥськизы. Мы стали ходить в походы, притом в походы не просто спортивные там или самодеятельные, а краеведческие походы. И во времена вот этих вот, ну, назовём их так, экспедиций мы у местного населения, значит, не только проводили расспросы, но и с их разрешения обследовали старые дома заброшенные. И поэтому две трети вот экспозиций, которые здесь есть, это у нас добытые нами. Музей дышетскон нуналъёсы ворсамын уг луы, татын ортчо шаертодонъя урокъёс. Здесь имеются названия населённых пунктов, которые сейчас совершенно уже нет. Эшшо одӥгез тунсыко экспонат — 19-тӥ даурысь Сюмси ёрослэн картаез. Со киын быдэстэмын. Туннэ пиналъёс шаертодонъя урокын карта вылэ гожъямъёсты тодэ ваё. Музей школалэн гинэ данлыкез ӧвӧл, быдэс гуртлэн но. Музей пиналъёслы сётэ вашкала улэм, кызьы калык улӥзы, соос сое тодо. Пиналъёс отчы интересно соослы, отысь котьмае но учкыны но тодманы. Васькино гуртысь пиналъёслы та люкам тодонъёссы туж кулэ луозы. Та гужеме соос Ярын радъяськись элькун экспедицие потозы. Юлия Александрова, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ёросъёсы гастрольёсын. Дэбес ёросысь Тыловай гуртысь театр туэ ужзэ радъяз Быдӟым Вормонлэсь юбилейзэ пусъён улсын. Ваньмыз ик выль постановкаосы Атыкай ожын вормисьёслы сӥземын. Тыловайысь артистъёс ужъёсынызы элькун конкурсъёсы пыриськизы, отын вормонъёс басьтӥзы. Табере асьсэлы ужпум пуктӥзы спектакльёсын пӧртэм интыосы вуылыны. Туэ пуктӥ спектакль «Бабий бунт», гастроле ветлӥм ини Кезэ. Туж ик умой принять каризы милемды. Дэбесын ми возьматӥмы, полный аншлаг вал. И малпаськом, что ещё пуктылом на Дэбесын. Малпаськом ветлыны Шаркане, Шаркан ёросэ. Гербер элькун праздник дорозь толэзь пала кылиз. Туэ бусы ужъёсы сӥзем шулдыръяськон ортчоз Кез каргурт вӧзын 20-тӥ инвожое. Удмуртъёслэн праздниказы сюрыны луонлык паськытаз. Ижкар автостанциын ватсаса нимысьтыз автобусъёс будэтӥзы. Кез ёросэ рейс 7 часын ӵукна кошкоз, нош берен автобус 16 часын вырӟоз. Гербер элькун праздникын киужъёсъя адӟытонъёсты, удмурт кырӟанъёсты, эктонъёсты адӟыны но спортъя вожвылъяськонъёсты пырыськыны луоз. Озьы ик йылолъя куноосты вите ческыт ӝук но. Ческыт сиён-юонэн тодматскыны но веръяны луонлык кылдоз эшшо Шаркан ёросын. Быги гуртын радъяськоз финн-угор сиён-юонлы сӥзем кыкетӥез калык куспо фестиваль. Ужрадын финн-угор дуннеысь пӧртэм пӧрасьёс мастер-классъёс радъялозы. Ческыт ужрадэ вань мылкыд карисьёсты витё пӧсьтолэзе Быги гуртэ. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 20 час но 30 минутэ. Тодматом нунал ӵоже люкаськем иворъёсын. Ӟеч луэ.